Poorskinngilaattaani juniorinut nutaarsiassat aallartipput, isiginnaarluarisi. Ullumikkut poorskimi timersornerit assigiinngitsut ingerlanneqartussat aallarniutigissavagut. Ulluni makkunani Nuummi ujakkaarnermi pissartanngorniunneq ingerlanneqaleruttorpoq. Ippassaq marlunngornermi meeqqat ujakkaarlutik unammillutik aallartipput, aallartissutigaallu ujakkaapiloorneq 500 meteri. Ullumikkullu 2 kilometerimik unammissapput, weekendimilu aamma meeqqat unammeqqissallutik. Nuummiiginnassaagut. Nuummi sisamanngorpamiit sapaatiippamut sisorarfimmi pissartanngorniulluni unamminerit assigiinngitsut aamma ingerlanneqassapput, tassaasut snowboard aamma freestyle ski. Sisimiuni aamma poorskikkunni timersornermik pissartanngorniuttoqassaaq. Sisimiunimi nerrivimmi arsaararluni pissartanngorniunneq ingerlanneqassaaq. Pissartanngorniunnerlu meeqqanik sineriamminngaanneersunik aamma peqataaffigilluarneqarpoq. Ilaaqatigullu nilliarrappugut Arsummut tikileratta, taama oqarpoq Penina Poulsen. Penina ilaasut allat 36 sulisullu 22 ullut arfinillit sikumi sapernereerlutik kiisami ippassaq ullaakkut ingerlaqqipput. Sarfaq Ittuk pilersaarutit malillugit tallimanngorpat ingerlaqqilissaaq. Poorskiferiarlusi immaqa aallartereerpusi. Maani aaqqissuisoqarfitsinninngaanniit paasiniarparput sooq poorskip ullui allanngorartarnersut. Paasisarpullu imaappoq: Poorskip ullua siulleq tassaasarpoq upernaleqqaarfiata kingorna qaammat imissinnikuulluni sapaat siulleq. Poorskimi atuanngiffeqarnissinni unnukkut igalaakkut marserussi takusinnaassavarsi qaammat imisseqqasoq. Tassa ima isumaqarpoq palmit sapaataanni aammalu poorskip ulluani qaammat imisseqqajuaannarpoq. Tamakkuuppullu ullumikkut nutaarsiassaatigut, poorskereerpat allanik nutaarsiassaateqarluta uteqqikkumaarpugut, poorskisiorluarisi.